Que soi lo Miquèu Barís, que soi vasut a Belís, aus Menholics, lo 30 de genèr de 1947. I avè papà, mamà, i avè lo paibon e la maibona, lo paibon qu'èra tanben lo men pairin, e i avè lo men frair qu'a dus ans de mens que jo. Que vivèm a Belís, a 2 quilomètres deu borg de Belís e de l'escòla, ont soi anat dinc a la fin deu CM2. E donc après que soi anat au seminari d'Aira sus Ador, pr'amor que volèi har curat, pareish, bon. Ne soi pas jamei devenut, mès hè pas res. Per çò qui èra a la maison, que'm parlèvan en gascon. Per çò qu'èra de la vita a l'escòla, de la vita au vilatge, que'm parlèvan en francés. Donc, que soi naturaument bilingüe. E adara, au men petit hilh, que sagi de parlar peu moment unicament en gascon. Que soi estat publicat per prumèr còp per Reclams de Biarn e Gasconha. Qu'èri enqüèra, pensi, en purmèra au seminari, e qu'es lo men professor que m'avè hicat en relacion dab l'Escòla Gaston Febus. E aquò dit, qu'avèi escrivut quauquas istoèras, o quauquas condilhons de la lana, petits contes de la lana. Qu'avèi inventat quauquas istoèras sus la vita de la mi comuna de l'epòca. Qu'avèi 18 o 19 ans. Que soi partit deu seminari avant d'aver lo bachelierat. Que'm soi trobat ua plaça de susvelhant a Gavarret, ont ai hèit aquí coneishença de l'abat Devers. L'abat Devers, qu'èra un saberut, ferut d'istòria locau e tot aquò, e lo fondator de Nòstra Dauna deu Rugbi a La Rivièra, que m'a pres devath la soa ala e que m'a aidat a tornar passar lo bachelierat, que l'ai avut en 68. Qu'es d'aqueth moment que soi anat a Bordèu, e hèit la justícia a Bordèu, lo DEUG e ua licéncia de letras, que n'ai pas jamei avut, mès hè pas res. Qu'ai començat d'escríver poèmas quan èri en prumèra annada de facultat, e que mos soi hicats tic a tic en forma entà mos cantar. Pr'amor l'epòca que volè que cantèssim, e i avè lo men amic Pèir Andriu Delbau que cantèva en occitan, e ben, perqué pas, perqué pas jo, que'm soi dit. E que'm soi publicat aquò per l'Escòla Occitana d'Estiu e per Nòstra, que s'èran hicats amassa. Cau har la pèth aus profitaires. Com tots los bons arrosinèrs, lo pair sabè picar la cara, que hasè plan lo son mestièr, i aimèva pins, enqüèra, enqüèra. Mès qu'a deishat aqueth mestièr. La gema es de mens en mens cara, que van cercar los portugués e nos pagar mens car enqüèra. E podètz víver au jorn de uei dab sonque 800 o 900 caras? Amassatz-ve, arrosinèrs, tà har la pèth aus profitaires. E qu'ai començat a córrer tota la lana, tots los vilatges, totas las capèlas estremadas de pertot. Qu'es d'aquí qu'es venut l'idèia d'escríver condes sus la lana. De condar, n'am traversat nau lanas. La vielha canta: n'am traversat nau lanas, on la, n'am traversat nau lanas, n'am pas trobat ni bròc ni bran, sonque un branon, mon Diu, aqueras lanas tan long que son. E aquí, quan soi arribat a la retirada, donc en 2010, que lo Bernat Dogà de Ací Gasconha que m'a demandat de har cors de gascon a Ací Gasconha, e que soi rentrat au CFPÒC, e qu'es atau que contunhi enqüèra, au jorn de uei, d'ensenhar lo gascon. E après que'm soi hèit tanben las passejadas ad Anglet, e après qu'ai contunhat dab la Bastida de Clarença, e après que soi tornat au país de Senhans. E tanben que me soi consacrat a har l'istòria deu men parçan de Baduda, o de Basuda, diurí díser. Donc lo parçan de Labrit, aquiu on ai guardat tostemps estacas pregondas.